Нювчимын котыртісны «Зарница» ворсӧм. «Достойное поколение» ӧтмунӧмын ышӧдӧны том йӧзӧс радейтны чужан му да дасьтӧны армия кежлӧ. Кыдзи тыдовтчӧ, татшӧм тӧдӧмъяс кӧсйӧны босьтны оз сӧмын зонъяс, но и нывъяс. Сыктывдін районӧ ветліс миян снимайтан котыр. «Зарница» восьтӧм водзын «Достойное поколение» ӧтмунӧмлӧн инструктор вӧзйӧ ыджыд опыта нин ныв-зонлы босьтны веськӧдлыны взводъясӧн. Квайт лун чӧж найӧ кутасны топыд йитӧдын уджавны инструкторъяскӧд да кывкутны асланыс боечьяс вӧсна. Изучить военную науку по плакатикам не получится. Бура воитны сӧмын плакатъяс вылӧ подуласьӧмӧн оз артмы. Ставсӧ тайӧ колӧ пыдісянь видлыны, тӧдлыны тышлысь кӧрсӧ. Та вӧсна ми и котыртам татшӧм военно-полевӧй сборъяс, кор курсантъяс вермасны веськавны збыльвывса армияӧ да видлыны венны став сьӧкыдлунсӧ. Курсантъясӧс татшӧм ногӧн дасьтӧны нин матӧ квайт во. Вежонӧн ныв-зон босьтӧны теорияысь тӧдӧмъяс да видлӧны найӧс практикаӧн. Шуам, медводз колӧ петны тшынӧдӧм стрӧйбаысь. Инструкторъяслӧн веськӧдлӧм улын 30 курсант видлісны петны жырысь пасьталӧм противогазӧн. Каролиналы пырӧдчыны сборъясӧ вӧзйис вокыс. Нывка венӧ став сьӧкыдлунсӧ. Локтан воын мӧвпалӧ нӧшта татчӧ волыны. Шла сюда, ну, уже подготовленная. Тадз ме ёна дасьтыси. Тӧді, мый медводдза лунъясӧ оз ло кокньыд, но менам ставыс артмис. Но сборъяслӧн медся сьӧкыдыс — тайӧ вежон чӧж овны телефонтӧг, найӧс водзвыв тшӧктӧны сдайтны. Гортӧ звӧнитны позьӧ сӧмын ӧтчыдысь луннас, сёрнитны позьӧ 20 минутысь оз дырджык. Время 20:10, 20:30 собираем. 17 арӧса Елена, кыдзи збыльвывса командир, ышӧдӧ боечьясӧс збыльмӧдны став могсӧ. Том инструктор нёль во нин водзмӧстчӧ «Достойное поколение» ӧтмунӧмын да кӧсйӧ йитны олӧмсӧ армиякӧд. Ӧнісӧ веськӧдлӧ ротаӧн да зільӧ юксьыны ныв-зонкӧд став тӧдӧм кужӧмнас. Ну, я считаю то, что да, мы Ми ышӧдам ныв-зонмӧс радейтны чужан му, медым сьӧкыд здукӧ найӧ вермисны дорйыны ассьыныс аймусӧ. Медся уна сьӧкыдсӧ челядьлы ковмис венны смена помын. Водз асывнас сынӧдӧ кыпӧдчис ракетницаысь лыйӧм. А сідзкӧ, колӧ бара на чукӧртчыны. Талун курсантъяс мӧдӧдчисны рейдӧ. Ӧкмыс часӧн мунісны 12 километр. Та дырйи налы ковмисны став тӧдӧм кужӧмыс. К бою! К бою! К бою! Противник слева! Слева! Легли, легли, легли! Вӧрӧг бырӧдісны, и отряд мунӧ водзӧ. Та дырйи инструктор висьталӧ, кыдзи колӧ ветлӧдлыны туйлӧн восьса инъясті. Некымын здук мысти став отрядыс дзебсьӧ вӧрын. Водзын паськыд шор. Курсантъяс зэв ӧдйӧн сійӧс вуджӧны. Финишӧдз колис мунны сӧмын некымын километр. Быстрее, быстрее, быстрее! Набегаем, пробегаем, пробегаем! Быстрее! Дублируем команды! Ныв-зонлӧн радлун да тӧлалысь дӧрапас сигӧртісны рейдсӧ. Воисны помӧдз ставныс. Финишын челядьӧс вочааліс УФСИН-лӧн спецназлӧн ветеран, «Достойное поколение» ӧтмунӧм котыртысь Евгений Напалков. Патриотизм — это не только любовь именно к родине. Патриотизм — тайӧ абу сӧмын чужан му радейтӧм, тайӧ бать-мам да верстьӧ войтырӧс пыдди пуктӧм, история тӧдӧм. Ті асьныд аддзанныд, кутшӧма талун зільӧны выльысь гижны история. Радейтны чужан му, пыдди пуктыны сылысь история да войтырсӧ. Та вылӧ и подуласьӧны асланыс уджын ӧтмунӧмын зільысьяс. Смена номер 5. Зарница 2024 объявляется закрытой. Ура! Ура!